Évanjil Jan, chapit 6. Pen pou tout moun. Apré sa, Jézi janbé lòt bò lak Galilé a, an koté yo ka kriyé lak Tibéryad. Té gen an foul moun ki té ka suiv Jézi, paskè yo té ka wè lé mirak-la i té ka fè a, lè i té ka géri lé malad-la. Alò, Jézi monté anlè an mòn é i asiz la épi lé disip li a. Fèt Pak sé Jwif-la té près rivé. Lè Jézi lonviyé alantou'y, é lè i wè foul moun-la ki té vini jwenn li a, i mandé Filip: Ki koté nou pé achté pen pou ba tout sé moun-ta-a manjé? I mandé'y sa jis pou té wè sa i té ké réponn li, paskè pou'y menm, i té ja sav sa i té ké fè. Filip réponn li: Menm épi 200 pyès, pa ni asé lajan pou nou achté pen pou chak moun trapé an ti mòso, en. An lòt disip li, André, frè Simon Pyè, di'y konsa: Isi-a la, ni an ti gason ki ni senk pen épi dé pwason, mé sé pa anyen pou sa moun ki la, en. Jézi réponn: Di tout moun asiz. Yo tout asiz adan sé gran zèb-la, la té ni apéprè 5000 nonm. Jézi pran sé senk pen-an, i rimèsyé Bondyé, é i di sé disip li a ba tout moun ki asiz an zèb-la an mòso pen, é i ba yo otan pwason yo té lé. Lè vant tout moun té plen, Jézi di sé disip-la: Ranmasé tout sé ti mòso-a pou nou pa pèd ayen. Yo ranmasé lé mòso-a, é yo ranpli 12 pannyé épi sa ki té ka rété dè sé senk pen-an yo té manjé a. Lè tout sé moun-la wè mirak-la Jézi fè a, yo kriyé: A, sa vré pou tout bon! Nonm-ta-a sé vréman pwofèt-la ki té pou vini asou latè-a. Kòm Jézi té ja sav kè sé moun-la té ké pran'y lévé anlè pou fè'y wa, i tiré kò'y la é i pati tousèl pou alé anlè gran mòn-la. Lè solèy-la kouché, sé disip li a ridésann bò lak-la. Yo monté adan an kanno pou travèsé lak-la é yo pati pa asou Kapènawòm. Lannuit té ja ka rivé é Jézi poko menm té vini jwenn yo. An kalité van koumansé souflé épi an fòs. Lanmè-a lévé mové. Lé disip-la té ja ranmen asou 5 a 6 kilomèt, épi yo wè Jézi ki té ka maché anlè dlo-a. Lè yo wè Jézi ki té ka vini bò bato-a, yo pran pè. Men Jézi di yo: Pa pè, pa pè, sé mwen ki la. Lé disip-la té lé fè'y monté an bato-a, men o menm moman kanno-a touché tè, é yo rivé la yo té pou alé a. Lè landèmen, tout sé moun-la ki té rété pa lòt bò lak-la, yo konstaté kè sé té an sèl kanno ki té la. É sé la yo konprann kè Jézi pa té monté an kanno-a épi sé disip li a. Lé disip-la té pati tousèl san Jézi. Pandan tan-an, dòt kanno ki té sòti an vil Tibéryad té ja rivé toupré la sé moun-la té manjé pen-an, lè Jézi té fè lapriyè-la. Lè sé moun-la wè kè ni Jézi, ni sé disip li a pa té la, yo monté adan sé kanno-a pou alé Kapènawòm chèché Jézi. Yo twouvé Jézi pa lòt koté lak-la é yo mandé'y: Mèt, dépi ki tan ou rivé isi-a? Jézi réponn yo: Mwen ka asiré zòt, an vérité, si zòt ka chèché mwen, sé pa paskè zòt konprann sé mirak-la mwen fè a. An-an. Sé paskè zòt manjé plen vant zòt. Sé pa tou di travay pou an manjé ki ka gaté, mé fodra zòt travay pou an manjé ki ka diré jik adan lavi a ki pa ka fini pyès la. Manjé ta a, sé Gason Bondyé ki nonm ki ké ba zòt li. Paskè Papa Bondyé ba'y pouvwa ta a, lè i mété mak li asou'y. Yo mandé'y : « Kisa pou nou fè si nou lé fè travay Bondyé a ? » Jézi réponn yo : « Travay la Bondyé ka mandé zòt la, sé kè zòt kwè adan moun la i voyé a. » Alò yo di'y konsa : « Ki mirak ou ké fè nou wè pou nou pé kwè adan ou ? Kisa ou ké fè ? Zansèt nou té manjé mann la lè yo té an dézè la. Mi sa ki matjé adan liv la : I ba yo manjé pen an ki té ka sòti an syèl la. » Jézi réponn yo : « Mwen ka asiré zòt, an vérité, sé pa Moyiz ki ba zòt pen an ki sòti an syèl la. Sé Papa mwen ki ka ba zòt pen an ki sòti an syèl la, vrè pen an. Paskè pen Bondyé a, sé ta a ki sòti an syèl désann asou latè, é ki ka ba tout moun lavi. » Sé moun la di'y : « Senyè, anni ki ba nou pen ta a. » Jézi di yo : « Sé mwen menm ki pen an, pen an ki ka ba lavi a. Moun ki ka vini koté mwen pé ké janmen fen ankò. Moun ki ka kwè an mwen pé ké janmen swèf. Mé kòm mwen ja di zòt sa, zòt wè mwen, mé zòt pa ka kwè. Chak moun la Papa a ka ba mwen an ké vini koté mwen. É moun ki vini koté mwen, mwen pé ké kouri dèyè yo pou mété yo déwò. Paskè si mwen sòti an syèl pou désann si latè, sé pa pou mwen fè sa mwen lé, mé sé pou mwen fè volonté ta a ki voyé mwen an. Moun la ki voyé mwen an pa lé mwen pèd pèsonn parmi sé moun la i ba mwen an. É i lé mwen résisité yo dènyé jou a. Mi sa i lé, Papa mwen ki voyé mwen : kèlkèswa moun ki wè Gason Bondyé é ki kwè adan'y, sé pou yo ni lavi étènèl, é mwen, mwen ké résisité yo dènyé jou a. » Léjwif la koumansé bougonné kont li, paskè i déklaré : « Sé mwen ki pen an ki sòti an syèl la. » Yo té ka di : « Mé kouman ? Sé pa Jézi ki la a, gason Jozèf ? Nou konnèt manman'y é nou konnèt papa'y trè byen. Koumannyè i ka di atjèlman i sòti an syèl ? » Jézi di yo konsa : « Arété bougonné la. Pèsonn pé pa vini koté mwen si sé pa Papa a ki voyé mwen ki ka fè'y vini. É mwen, mwen ké résisité'y dènyé jou a. Adan sa lépwofèt la ékri a, zòt pé li pawòl ta a : Bondyé ké ba yo tout ansèyman. Sé pou sa, kèlkèswa moun la ki ka tann é ki ka suiv sa Papa a ka montré la, i pou vini koté mwen. Pèsonn pa janmen wè Papa-a. Sé selman moun-la ki sòti koté Bondié, sé li ki wè Papa-a. Mwen ka asiré zot an vérité, an moun ki ka kwè an mwen, i ni lavi étènel. Paskè sé mwen ki pen-an ki ka ba lavi-a. Zansèt zot manjé mann-la an dézè-la, é sa pa anpéché yo mò. Men pen-an ki sòti an siel-la, i isi-a. Moun ki ka manjé'y pé ké janmen mò. Sé mwen ki pen vivan-an ki sòti an siel-la. Si an moun ka manjé pen-tala, i ké viv pou tout tan. Pen mwen ké ba pou moun asou latè pé viv, sé kò mwen menm. Lè yo tann sa, lé Jwif-la mété yo ka wouspété: Kouman boug-la ké pé ba nou kò'y pou nou manjé? Ki kalté bagay sa? Jézi kontinié palé: Wè, mwen ka asiré zot an vérité, si zot pa ka manjé lachè Gason Bondié ki nonm, é si zot pa ka bwè san'y, zot pé ké ni pies lavi andidan zot. Moun ki ka manjé lachè mwen é ki ka bwè san mwen, yo ni lavi étènel, é mwen ké résisité yo dènié jou-a. Paskè lachè mwen sé an bon manjé ki vrèman vré. É san mwen sé an bon bwason ki vrèman vré. An moun ki ka manjé lachè mwen é ki ka bwè san mwen ka rété andidan mwen, é mwen, mwen ka rété andidan'y. Tou kon Papa-a ki voyé mwen, sé li ki ni lavi andidan'y, é sé li ki ka fè mwen viv. Alò, an moun ki ka manjé mwen, sé mwen ki ké fè'y viv. Alò la, mi vwala, pen-an ki sòti an siel-la, i isi-a. I pa kon sa zansèt zot manjé, é yo mò. Men moun ki ka manjé pen-an ki isi-a ké viv pou tout tan. Enben, mi sa Jézi déklaré lè i té ka ansényé adan sinagog Kapènawòm la. Ni anlo disip ki té ka kouté'y, é yo déklaré: A, pawòl-tala rèd toubannman pou konprann. Ki moun ki pé dakò épi sa? Men kòm Jézi té sav kè sé disip-la té ké bougonné, alò i di yo: Èskè sa ka boulvèsé zot? É kisa zot té ké di si zot té ka wè Gason Bondié ki nonm rimonté la i té a? Sé Lèspri Bondié ki ka ba moun lavi. An moun tousèl épi kò'y pé pa fè ayen. Lé pawòl-la mwen ka di zot la a, sé Lèspri é lavi. Men malérèzman, ni moun pami zot ki pa ka kwè. Paskè dépi okoumansman, Jézi té ja sav ki moun ki pa té ké kwè é ki moun ki té ké trayi'y. Alò i ajouté ankò: Sé pou sa mwen di zot kè pèsonn pé pa vini koté mwen si sé pa Papa-a ki ka fè'y vini. Sé a moman-tala, ni anlo disip ki lésé'y tonbé é yo arété suiv li. Alò Jézi gadé sé 12 disip-la é i mandé yo: É kanta pou zot? Zot pa lé pati osi, an? Mé Simon Pyè réponn li: Senyè, dèyè ki moun nou ké alé? Sé ou ki ni tout pawòl-la ki ka ba nou lavi étènel la. Nou mété tout konfyans nou adan ou, é nou sav kè sé ou ki Sen-an Bondié voyé ba nou. Jézi di yo: Èskè sé pa mwen ki chwazi zot tout lé 12 la? É mi vwala, yonn di zot sé an démon. Jézi té ka palé dè Jida, gason Simon Iskaryòt, yonn di sé 12 disip-la ki ké trayi'y.